Rimchaksoa sakantikon, ia angni gitalgipa video-ona. Anga da·ale dingtangmancha kusini ong·a mo. Dingtangmancha gimikna skang Nokgipa Isolko mitelchengna namnika. Maina angni YT jakkalanio mingsa angnaba sokbajok mo. Na·simangni support ka·anichi, na·simangni dakchakanichi, ia kangalbegipa channel-onaba mo, ia indakgipa sokbajok. Da·o mesokatgen mo, babekode. Dingtangmancha mitelatna skang dakchakgipa sakantikon aro angni video-ko nigiparangko aro angni channel-ko subscribe ka·emna, like ka·emna angko dal·atgiparangko mo. Dal·ade ong·kuja, diba alamala sokde pa·jok monetize ong·na ong·na dimo, monetize ong·pajok, Google AdSense-gipa sokbajok angonaba. Na·simangni ka·sae dakchakanichi, na·simang dakchakgipa sakantikon mitela, Nokgipani bimungo mo. Nokgipani bimungo mitela, na·simangnaba bang·bea patiani ong·china, Google AdSense man·bajok mo. Ia, na·simangna mesokatgen mo. Ia, angni bimchipe YT-ko chalaianichi anga iako man·jok, mijalo sokbaha mo. Iba video tariatna man·ja, iba anga da·ale video tariatonga. Nigimna, jerangan YT jakkalengachim, na·simangba chakchike jakkalbo, na·songnaba sokbaigen, bimchipe, chakchike, changsade indakgipako na·songba man·aigen mo. Man·aigen, na·songnaba sokbaigen. Angna sokbajaokon, angade man·jaokon ine jajrengnabe mo. Changsade sokbaigen, angan January 10-oni apply ka·a mo iko ina. Diba skanggipa apply ka·ode sokbaja. Ja·mano jasa ong·mini apply ka·pilminide sal 14 ong·minide sokbaijok ia. Google AdSense-gipa, miteljok. Angna bimchipe walang salang support ka·giparangko, angni live-rango ba angni video-rangko watching ka·e ka·e donggiparangko gimikkon mitela. Ia sokgipa sakantikon mitela. Bye bye. Ian angni video de mo, da·alni video de. Dingtangmancha Nokgipa Isolko mitela. Ia sokgipa sakantinan bang·bea patiani ong·china. Bye bye.